Bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor uddije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgho 45 bojor song Debomanir hitosuk mongolotte je dhormo di jeyegoi, sei dhormor uddisseyo noto sire bondona gurinei guri ecche iyot sroddheyo Roton Jyoti Mahathero Bhante, sumutto sroddheyo Sumanalankar Bhante soho Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhor uddisse noto sire bondona gurinei guri ecche iyot jidukkun nahi sodhormo pran, sroddhaban, sroddhaboti dayok dayika, upasok upasika brindo, tubo yogi, toma sidu mor jonmo jonmantore tubiye danamoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui indi ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Ecche ei dinnot nuo bojor pore bitti dinedi tumi je ekkan hi hoide punyo ayojon gojjo, punyo joggo ekko je ayojon gojjo. Hajei je hono ekkan punyo ham gotte somoyot manuchunor sorbosresto dorkar je jinissan oi, sen oide olode sroddha jinissan. Judiyo ba tenga poije theleyo, ei judiyo ba hi hoide bhante theleyo, judi ontoranot judi sroddhagan judi uno judi ole malen, tahole ei janye dhoronor ei hi hoide dan kormo guribar mone no hoi, mone holeyo don ole hi hoide tenga sip puri puri gora jai, tenga sip puri puri don ole guribar mone no hobo goi ai de se lokkene. Hajei Bhogoban Buddhor ekkan hoda hoide olode, je hono manuj je jiber nahi ontoranot nijore nije, nijore nije hi hoide nije don dukko gurinei guri ja hissu hamebo, se hameye jinissani jokke nahi dan guribogoi, se lokke se dananor punyor pholan ektal guri bari jai oi, ektal guri oi jai oi. Hajei senollai ecche ei nuo bojor pore bitti dinedi tumi gorbogune jara jara nahi iyot eccho, aro ei jara jara nahi ei gorbo, ei gorbogun sumutto aro barottun jara jara nahi tumi eccho, ei gorbobor loge loge tumiyo ecche iyot ei Buddho murti dan, songho danor punyor pholanor ekkan ekkan uttoradhikari ola, ekkan ekkan malik ola. Ami manuccho jonmo loyedi hokke muri jebong ba hoi din song iyet age amattun, ei jinissanor ijebban ami hono jone no pei. Hajei senollai jodokkon pojjonto ei sare tin atte heyeganot nijessan solafira gorer, sodokkon song mui jeda agong. Jeda agong ijebe mottun dorkar oide olode mor ei jinghaniganore mui sot pote solafira gottung, sot pote solafira gurinei guri judi hamakkai judi paronge oi, parile malen olode mui nijore nije dhormor podot dube tone toi dhyan sadhona gurinei guri mui nirbanan togei dung. Ebong ki judiyo ba ei jinghanibor moddhe, bortoman somoyanor moddhe more mui onyo hono hamot jorito no ragene sorbo hamani iri dinei di nirbana hamanot judi ba mui jorito guri no paronge oi, tahole more mui porobortite jahate mui se haman guri parong para, senor jukkolan ejanye gurinei guri gorana dorkar oi prottekti manjottun aide. Ei dokke doronor gurinei hi hoide ei sil palebo, dan kormo guribo, dan kormo gurinei guri nijore nije ei sittobore, nijor sittobore lubottun, deshottun, muhottun parok guri ragana. Judiyo ba ami dan hudi oi, dananore ekkan hodaloi tulona guri para jai, dan gorana mane olode nijor monanottun hi hoide, atte guri trishnagan loi, luppan loi parok gorana. Hittei parok gorana hole, jehetu je jinissan amonor priyojon lagede jinis, sei lagede jinissan nije bhog no gurinei no guri aro ekjonore bhog guribette dena, nijor sittobottun hide asokto je thai, jinispadir proti je asokto onei oi je monot je thai, sei monanottun sei asokto oide jinissan parok gorana. Ejanye gurinei hi oi odi, aste gurinei monanot ekkan obbesgoto ekkan oi jai oi, luppanottun nijore nije ire ragebatte, trishnaganottun nijore nije ire ragebatte ikko ontoranot sittobot ekkan birat sombol oi thai, birat ikko boloboti oi thai oi. Bhogoban Buddho jugor moddhe senokke onekkani ami hobor pei, jemen bo ei Bhogoban Buddho jokke dhormo prochar gorer, jokke nahi Dhammasakka Pavattana Sutro pat gorer loi, se lokkene sei dhormo hoda sunine suni polim jibe nahi Srotapotti margo phol lab gojje Kondonyo Bhante. Tar ekkan record agede, te ago jinghanit parami puripurno guribar lai jokke nahi te jukkol gore, tar pass arombo gojjede olode te hi hoide pass je jinissan nahi pebo se jinissan dan gorede. De, je jinissan pass pebo se jinissan te nije akke bhog no gurinei agolotte hi hoide Buddhor udije, dhormor udije, songhor udije agolotte te dan gotto. Sanye guri uri guri uri dan guri ne guri te hi hoide akke akke sonolai senokke dhoronor gojje henelai Buddhor dhormogan akke akke te akke peyede. Bekkunottun akke te akke lab gojjede. Amar Gautam Buddho jokke Buddho oye, te akke oi lab gojjede. Senore bitti dinedi ami se hoi ekko Changmai onek jone ami dogonole ei so dan, danor ei hi hoide mane jum golle male no dan jokke obak danor ei age akke amana no henei bande dagire akke di ak phol O mondiro di dibo. Hodokkani olode senore bitti dinedi de. Hittey hole prottekti manjottun amar goman bej gurinei proyojon, gom jinissen bej gurinei dar dari oi. To se gom jinissen jodi pebatte jodi sele malen olode goman akke amonottun toga pore, goman akke iye hi hoide lo pore goi de. Bhogoban Buddho jugot ikko manuj elode, Brahmon ikko elode ai. Ponchagro Brahmon hoide tare. Te pacchen somoyot sor begottun akke te dan gotto. Pacchen somoyor moddye de hedokke dhoronor ei jemen te dan jokke nahi hujibo, danun jokke pagibak, danun pagibego habi hiju habi hubai, danun sa iye guri guroi mane agolotte Buddhor akke dan gotto de. Te se poredi jokke ei aro dan habibakkoi, dan pang goronde, se somoyanot do akke bhante dagire dan guribogoi. Te aro se poredi jokke nahi dan ei maribekkoi, maribekke solokke ekkola dan guribo. Te aro jokke nahi dan golat boribak, sokke ekkola dan guribo. Te aro bhat pat dede somoyot, jemen bo ama Changma milegune mut sol ragande, solun pat dede somoyot pilebottun ek mut ragande do. Thik sannye gurinei, sannye gurinei te aro mane ek bak dan gotto. Jokke nahi bhat pot bujibo, bhat poyot bole malen hebar akkedi agolotte mane Buddhore didai. Te hedo, hodokkani amiyo senokke dhoronor guri, hodokko manujone gorot hi hoide Buddho palan, Buddho palan nebo. Se lokke tara hi horon bhat pot bole bujiber akkedi agolotte Buddhore siyong dibak, te tara bhat hebak. Ejanye dhoronor amar hodokkani jagat onekko Changmaguno sidu tarar sei poribessan age, ortat ogro dan gorette, te begottun akke dan gorette. Ei senokke dhoronor dan guri ekko Brahmon ekko olode Buddho amolot aide. Ene ene hi oye, Bhogoban Buddho tar punyo parami ekkan dekke, punyo parami denei de, ecche te hi hoide margo phol pebo. Srotapatti, Sokdagami, Onagami tinnottun ikko nole ikko hamakkai pebo se jinissan denei de Bhogoban Buddho sidu iye, jeye doranot darei agegoi. Thik emen muhurte, je muhurte Brahmonye bhat pot bocche. Indi dorano indi pit de gurinei Brahmonye bhat pot bocche, ta mokkoi tare bhat habar. Ta mokkoi bhat habar, ene hene ta mokkoi do dekke Buddhore. Denedi Brahmonye jahate Buddhore no dege para hi gojje, andol guri dariyegoi de. Andol guri dariyegoi, jahate Brahmonye Buddhore no dege. Hittey Buddhore judi Brahmonye judi dele malen hi guribo de, agolotte Buddhore akke dibo. Te Buddhore judi ekko judi bhat dede hoi, mui aro ek pala bara nibem hode. Ei je dore Buddhore giri roye goi de ai de, Brahmonyore giri roye de, Buddhore jahate no dege para. Ene ene jene jei, Buddho do je no jar age doranot, te hiju ekka jene jei, te iye gocchegoi, Buddhore hane hane mane ekka sigon sigon rok ri hoyegoi de, "Jagoi, jagoi," guri hoyegoi de. Buddho no jai. Buddho mane te emen ekkan ingit gojje, siredi, "Na, mui no jem." Te se bappo degede hiya? Haron te Brahmonyer kollanotte jeyede, Brahmonir kollanotte jeyede, tarare jotokkon pojjonto te hi hoide kollan sadon no guribo, te je no jebo. Te Brahmoni te monore te Buddhore mui je jebatte Buddho no buje. Te senotte hi gojje? Ekka acche. Jokke acche picche phiri rinei se Brahmonye, picche phiri rinei se ne se saide Buddhore dege. Hoide, "Ar tui edokkon song hitte no hoj more? Buddho je ecche, tui mane tui hene more no hoj, tui do more nosto na gorotte." Jehetu jara sotpuruj, bujjo ajolede, jara sotpuruj, ei sotpuruchchune tara dan no gocche bade hono ekkan jinis pade tara nije nije bhug no goron. Bhat hade somoyot je milegunor, je morottunor, je gorbobor obbek tai, Buddho siyong dena obbek tai, tara Buddho siyong no dede bhat no han. Agolotte Buddho siyong dibak, te tara bhat hebakke. Jum gurileyo buyo dan, jokke nahi habibekkoi, agolotte siyong no dile no han. Gajot phol pudile, phol dhurileyo agolotte ei Buddhore no dile, mondirot no dile, tara nije bhog no goron. Te ebong ki ei sanye dhoronor sotpuruje, sanye dhoronor manje tara ei iyot dole gurinei silun rokkona bekkon guri paronde. Tar haronan olode, jehetu je manuchchune dan guri guri obbejon, tarar monani ekka komol oi, norom horom oi. Te tarar ontoranor moddhe moitri jinissan pudi udi. Hitte hole, bhante bore dan goron mane olode tor ekko bhante bor proti, Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti tor ekkan moitri. To se jinissan sorbojonor khetredi aste guri bari eje. Manuchor monanot hojpana, meye doye manuchjonor proti sosonman bhab, ei bhabbo jagi udegoi. Te tara sei lokkene je manuchor ontoranor moddhe moitrigen joma obo, moitri obo, edokke dhoronor manje tara poran bolano macche bade thei paron, sur no gocche bade thei paron, sanda uno no gocche bade thei paron, nesa drobbo sebon no gocche bade thei paron, mije hoda no hoye bade thei paron. Tara te sen olai ei jara nahi dan kormo guribe ikko, tara senokke ekkan obbesgoto oi, monan norom oi, monan tara santo oi, monan tarar susto oi. Te senotte tara silun dole gurinei rokkona bekkon guri paron doi. Dole guri rokkona bekkon guri paron. Ei sen ole olode ei sei poncho ogro je hi hoide dan, ei brahmonye gorede bo ama manuchchuneyo digibede, jara jara sei danot, punyo hamot jorito tan, igune taratte sil palade uccho oi, tara prai hi hoide silun dole igune rokkona bekkon goron. Ehene bade somajot purinei dan gorana, committee-r sabot purinei puri dan gorana, nijottun sroddha hijeni hiji dan goranagan ektal topat age. Jibe nijottun sroddha hijeni hiji dan gore, tararoi bej gurinei olode pholprosu oi. Ei brahmonye tar ontoran olode sanye dhoronor, te nijottun nije hadine hade, nijottun sroddha tulinei tuli te dan gorede. Ei senokke guri dan gore jehetu, ei sedinne dan guri no patte brahmoni darai sen ole brahmonire jol gorette. Ene ene nije nije battun hiju te heye. Bhogoban Buddhore hoide, "Bhante, mui do hiju ekka heyong bat, mui do bado hangor. Ikku judi dan golle tui lobe ni ene mo danan?" Brahmon, iye, Bhogoban Buddho, "Mui tor ide bat hedung noi." Ei hodagan no honei, hoide, "Brahmonye, tui jen dan gotte sat, je somoy dan gotte sat, sei danan mottei upojukto. Tui jen dan gotte sat, sei danan mottei upojukto. Ama sanye bhante, ama sanye bhikhari olode hide, ami porodotto buji preto dokke manjor danor ugure nirbhorsil amar jinghanigan. Manje je jinissan dan guribak, jen nahi amare dibak, se jinissan amattei upojukto. Na, ei jinissan mui no lom, ei jinissan more no dij, iyen mui no hang, ei jinissan mottei upojukto noi. Tui he item more dotte." Edokke dhoronor, senokke dhoronor ami jib noi. Ami olonge hide, porodotto buji pretogune jedokke gurinei manje dan gurinei guri, dan gurinei guri, se danor punyor pholan bilei dinedi jedokke guri porodotto buji prete hi hoide, tara sendoi baji than, tara sendoi iye upobhog goron. Thik amaro olode thik senne dhoronor, manje je jinissen nahi dibek, thik se jinissen olode amar jinghanigan dharon gorana. Manje dinedi je sip purinei puri, ba hi hoide sroddha hijeni ok, ba sip purinei ok, doye meye hijeni ok, je sittoloi te dan gotto sat, je jinissen nahi more dibo, se jinissen mui nije bhog gurinei guri, se jinissen hi hoide, se jinissen mo poranan torene tore mor dhyan gorana, somadhi gorana, mor monan puto pobitro bhabe ragana, moitri, koruna, mudita, upekka loi bhorpur guri raganai olode mor haman. Se hodagan mane Bhogoban Buddho brahmonyore jokke nahi hoye, ekkore brahmonyo ontoranot huji oye. O, tar mane mui ekku, ekono dan guri parim, ejo song dan guri parim. Ei Buddho mane te ei hodagan no holo, "Mui bile tor idebat no him," se hodagan no holo. Sennottei brahmonye sangadik guri sontusto oye, tar dan guribar sujug gobi. Te siyot mane dan gojje. Ekkan proshno gojje de se lokkene, "Bhante, tui bhantegunore, tor sijjogunore bhikkhu hittei hocche ene? Bhikkhu hittei hoj tui?" Bhogoban Buddho dekkede ei brahmonye tar ei jinghanibor moddhe eto danor proti shraddha, eto tar hi hoide, iye, niti adorsor proti shraddha, songhor proti shraddha, iye, jibogonor proti shraddha, tar mul haronan hi? Te dekkede ago jinghanit, ago jinghaniganot ei brahmonye ebong brahmonir tarar dhormor hitte tara ecchonne olode ekkan sikkettun, ene ei hidokke dhoronor, Tara nahi agor jinghanit nam rubor belai sangadik dole guri sunyon de. De, nam rubor belai dole guri sunine suni, dole guri bujine buji, upolobdhi gurine guri, nam ebong rubor proti asokto no one noi, asoktottun mukto onei oi jahate nirban lab guri paron, tara sokkettun dhuri se chesta gotton de. Se jinissanor harone, se hetuganor harone tara ei bortoman jinghanibor moddhe tara hintu hobor no peleyo se songskarano chittobo thanar harone se obbechan je gotton. Ei senore jodi bedi dile malen tara lab obo. Ei je hodan Buddho hobor penebe, hoide jehetu Brahmon, jehetu ei je amar ei heyegan jen ekkan age, ei heyegan olode onitto. Ei heyegan amar osuk bisugor gudum. Ei heyegan amar jotokkon song nijessan solafera guribo, sotokkon song agede, matro jokken ei nijessan bondo obo, bondo onar sathe sathe ei tar iyede, jinghanen aji jebogoi. Jehetu ei ruppan, ei heyegan ja kichu dege, ei jinissan jehetu onitto, sei onitto jinissanottun mukto obar lai te je prochesta gorer, sei harone mui tare bhikkhu hong. Ebong jehetu ei je rup, ei je hi hoide bedona, jenik nahi age, suk, huji ona, monot duk ona, ja kichu nahi bedona age, pire pana, aram pana, jei bedonagani age, ei bedonagani onitto, ei bedonagani chirostayi noi. Judiyo ba manuj ei bedonani proti lub utponno goron, ei bedonani proti trishna utponno goron, lub utponno gurileyo, trishna utponno gurileyo, se jinissani, se araman, se sukkan te chirostayi guri lab guri no pare. Se jinissan tar bosto ojayoi, dongso ojayoi, bilupto ojayoi. Ebong thik ekei rup bhabe sukkan jennye guri bilupto oi, thik sannye gurinei dukkono tar bilupto ojayoi. Jenor harone ekko manuj, jenor harone ekko bhanteye jokken he Buddho sasonor somoy bogi, Buddho sasonor somana sei muhurtottun dhurinei tar prochesta oi jole te ei rupottun te uddor odo, ei bedonattun te uddor odo, ekei rup bhabe ei bedona, songga, songskar, bigyan, ei je ponchoskondo je kichu age, ei ponchoskondor opor nang oi olode nam rup. Ei nam rupottun te uddor obattei prochesta gore, chesta gore. Ei nam rupottun jokken nahi ekko manuj uddor oi jebogoi, uddor judi oi gelegoi te sirotore, hi hoide songsaror dukko, jonmo ona duk, buro ona duk, osuk ona duk, muri jana duk, je jinissan tare gom pai, se jinissan lagot no pan ar, se dukko, ebong je jinissan gom pai, je so conditionan gom pai, se jinissan lagot no pana, ebong jini gom no pai, se jinissani lagot pana, se dukkanittun. Ebong ei je hi hoide hoj peye manujjon are jana, se hi hoide monot duk, se hi hoide oshanti, ei se jinissanittun sirotore uddor oi paregoi. Uddor obatte prochesta goro boli ene, mui tare honge hoide bhikkhu. Se hodagan mane se Brahmonye dare bangi dilo dede. Te emon ki se Brahmonye dare jokken nahi se jinissani, ei songsarhanor onittota hoda ebong ei heyoganor onitto dukko onattar hoda jokken nahi sunyon, sini sunonor sathe sathe se Brahmonye ebong Brahmoni dojonor dhormo sukko pudi utti. Dhormo sukko pudi udine udi tarar hi hoide, tara olode sare arjo sotto dorshone, sare arjo sotto dorshonor maddhome tara ek pola hi hoide trishnara habanar sathe sathe ei tara dojone sotapatti margo phole protistito olak. De, ei sei desonaganor poredi Bhogoban Buddho hotte hi dokke dhoronor, jehetu ikko manuj tar nijor ohongkar, tar nijor lobh, tar nijor trishnar ganor harone nijore nije, nijor monan nije dakke guri thei jayoi. Ei oggen andarot, ei songsaranot dakke guri thai tar monan, oggen andarot dakke guri thai henonai ei songsaranot tar bar bar, bar bar ghura phira, ghura phira gore. Jehetu ei Brahmonye te tar ontor monan dan gotte gotte, dan gotte gotte jehetu tar ontor monan huji gojje, norom horom gojje, upojukto gojje, nirbanor upojukto gojje. Te haje senollai olode tattei ucche oye. Je hono manuj ekkunu tumi ami agi, tumi ami idu enokko bade agi, aro porobortite hono hi jonmo lobong, hono ekkan ijem nei, hono hoi pola dore jonmo lobong, hono ekkan ijem nei. Senollai jotokkon porjonto amar ei hiyeganot iyettan age, ei hiyeganot jotokkon song poranor bayogan age, sotokkon porjonto amattun tomattun somoyan age, sujokkon age, je je ham, je je hi hoide duniyat age, te sei duniyanot nijore nije dhormor poripekkite gurinei, dhormoganore chorcha gurinei guri, nijere nije hi hoide nirbanor hitte upojukto gorana prottekki tomar amar bekkuno dai daitto. Ikko dayok judi ole bale mokkoi giritti gorer, po saba agon, nadin budin agon, te sei mokkoi poloi giritti gotte somoyot do dhormo chorcha, dhormo acharon hiloi gorede, edokke gurinei ei okte okte nijor mongolotte kamona guribar uddesye ok, ecche hi hoide kalogoto oye gedigunor uddesyotte ok, Punyo dan gorana, punyo hamene hame punyo dan gorana, jemon ecche ei gorbobo, ei gorbobo te nije ei hoide Buddho mukti dan, songho dan, aro nana babotte jinis padi dan gurinei te ja kisu punyo hamelo. Ei punyogani tar jidukkun nahi ei jabot kalogoto oyon bap, ma, ei pongki atte boranga hoide idi gutti sumutto jabotiyo te je bekkunor udi je punyo bile dibo hor, oni? Asole ejanye dhoronor guri amattun proyojon ode, Bhogoban Buddho yo se hodan hoye de aide, proyojon o oi se asole senokke dhoronor gorana, haron tarar amar sangadik guri upokar, upokar gojjon, tara amare sangadik guri lobiyot gojjon, tara amare sangadik guri sahajjo sombol gojjon. To senore kritoggota sorupe, hi hoide, amar tarattun okte okte punyo bile dena dorkar oi, je jidu te dak sat. Judiyo ba amar hi hoide ei senokke dhoronor bappo, mabo, attebo, hi hoide predo holot no geleyo, hingiri hobong, aro se agede iguno no jan bilinei. O, ta haje senolai, judi hono jone judi punyo hame oma, judi punyo judi dan golle, sat piri pojjonto pai. Senolai olode do hittedi mongolmoy oi, do hittedi punyomoy oi. Nijotteyo upokar, gedi utto attiyo sojomonotteyo upokar oi. Te ta loge loge ecche gorbobo loge loge tumi jidukkun barettun manuj eccho ei hakkon poredi. Ei je tumi je hi hoide osto poriskar dan gorila, Buddho mukti je dan gorila, ei dananor punyor uttorodhikari, odhikari asole tumi bana gorbobo noi, jara jara jidukkun nahi iyot eccho bekkune lab gorila. Te hakkon bade jokke nahi tumi idang me yate na hotu sukhita hontu yata yo hone jokke nahi pani daliba, sei pani dalanar sathe sathe, jidukkun eccho ei tomar gode gode hi hoide bekkunor gedi hudummo attiyo sojone tomar sei dan gojjer punyor pholan tara lab guribekkoi. Haje senotte olode, sei gunor baledotte ebong nijor baledotte, nijore nije nirbanotte, nirbanor upojukto guribette nijor monan, nijor sittobore soja guri ragibatte olode ejanye gurinei dano punyo hormo gorana ebong silor punyo hormo gorana mone goribade sartokota ham, nijor ham. Ami tenga hamebong, soy sompotti hamebong, ini olode poro ham. Manjo hamo dokke hiya bana hi hoide jonmo lobar bar bar pire bar se hamot oide jedokkon song jeda tang sedokkon song buk guri muri gele ei mor tenga, ei soy sompotti ibini ekkano no jai. Hintu jokke nahi mui dole guri janim, sei sompotti ja kisu hamim dol ron dukko gurinei guri, jokke nahi mui lari janim, sokke sei jinissani mor siro sompotti oi jabogoi, loge loge jabogoi, loge loge jabogoi. Ebong ki geni manje olode senokke dhoronor ham oraj goranagan olode bej gurinei ei dorkar jinissan. Haje senotte jak, somoyo olode niduk tugo, mui ar bej lamba suro hoda batta no honei, edokkon song hoda batta honei hoi. Hi hoide Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor uddije bondona gurinei guri, ecche sroddheyo Roton Jyoti Mahathero Bhante, somotto sroddheyo Sumodolongkar Bhante soho uposthit Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho, sidu noto sire bondona gurinei guri, ecche iyot tumi jidukkun nahi bab bei ma bon, sroddhaban sroddhaboti, dak dak upasok upasika tubo yogi, toma sidiyo mor jonmo jonmantore tubiye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri, mor badi hodagani iyot dujei dilung.